Hoa here mā, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi Tāpati. Tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou i roto i te pū nei, ʻoia hoʻi te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻO tō atoʻa e tāmau mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻEiaha tō ʻoutou ʻinoʻino mai, nō te mea e faʻaharuharu noa ra i teie, e faʻaroʻo noa mai ra ʻoutou, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria, tā tātou Pīpīria, ʻa rave mai, ʻia nehenehe tō tātou ʻia taiʻo i taua mau parau nei. I rotopū iā tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, mai Moʻorea mai. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻia ora na i te aroha o te Atua i te fārereiraʻa, tae noa atu i tō tātou taeaʻe te ʻorometua Didier, tae noa atu i tō tātou taeaʻe haʻapaʻo pitopito te taeaʻe Mauna, e tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo mai nei teie faʻanahoraʻa nō tātou pāʻatoʻa, ʻia ora na i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru ʻorometua Freddy. ʻOrometua Didier, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tō tātou fārerei faʻahouraʻa mai, mai Moʻorea atoʻa mai. E, ʻia ora na Ana, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i teie hora nei. Te taime faufaʻa mau nō tātou ïa tuatāpaparaʻa i tāna ra parau, e parau faufaʻa ïa nō teie mahana e te roaraʻa o te hepetoma. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tā tātou haʻapiʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa ʻo ia tā tātou e tuatāpapa mai i teie nei Tāpati, i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻo tā tātou ïa e tuatāpapa, e tāpapa mai, ʻoia hoʻi, tā tātou ïa haʻapiʻiraʻa ʻo, e hou tātou haere atu ai i mua, nā reira vau e haʻamāuruuru atu ai iā ʻoutou pāʻatoʻa. Terā vāhi, terā vāhi, roto ānei te fare maʻi, roto ānei te fare tāpeʻaraʻa, e nā ʻāmotu e pae, i niʻa mataʻi nei, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Hou tātou haere atu ai i mua, nā reira vau, nā tō tātou ʻorometua Freddy e paʻoti mai i tō tātou pureraʻa, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e arataʻi iā tātou i roto i teie nei taime nei, māuruuru. ʻOia, e pure tātou. ʻOia mau, tō mātou Atua e tō mātou Metua, ʻia raʻa tō ʻoe ra iʻoa i teie poʻipoʻi, e māuruuru i tō ʻoe here, tō ʻoe aroha, ʻo ʻoe e haʻaputuputu faʻahou nei iā tātou, e iā mātou tā ʻoe mau tamariʻi i mua i tō ʻoe aro, ʻo ʻoe e paraparau mai iā mātou i tā ʻoe parau, faʻaitoito, e arataʻi iā mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Pārahi Vārua ʻoe i rotopū iā mātou, i roto iā mātou te tahi, te tahi, e tae roa atu i roto i tō mātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, tuhaʻa i te reira rātou e faʻaroʻo mai ai iā ʻoe e paraparau mai iā mātou pāʻatoʻa. E ʻia tupu te reira ei hanahana nō ʻoe, e ei maitaʻi nō mātou pāʻatoʻa te tahi, te tahi, tō mātou hinaʻaro, tā mātou ïa pure, fāriʻi aroha iā mātou e tā mātou pure, i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻO ʻorometua Didier, tā tātou tumu parau, e nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, te tuatāpapahia te parau nō te parau rahi, te niu ïa o te mau parau tahau, e haʻapoto noa mai ʻoe ʻorometua terā manaʻo tō ʻoe nō teie nei taime, ʻo tātou ʻa rave atu ai tā tātou haʻapiʻiraʻa. OK. E haʻapoto ra. ʻO te hepetoma maʻiri aʻe nei, e parau ïa teie nō Itaia, mea nō Tavita. E, nō Itaia, taime i māʻitihia Itaia, māʻitihia ai, te taime teie, te parau rahi o te hepetoma nei, te parau ïa te, terā ïa e hōʻē ʻōrama, ʻo tē ʻitehia, e tē ʻitehia ra te terōno o te Atua, e te moʻaraʻa o te Atua, e te reira te haʻapāpūraʻa, tē ʻitehia ra te tahi terafi, e ono pererau, e piti pererau o te tāpoʻi ra te tino, te piti pererau, e piti pererau mārere nei, e hōʻē pererau tāpoʻi te tuhaʻa ʻāvae, te tuhaʻa o te tino, e piti pererau mārere noa ai. E mārere noa ra ʻoia te parau rahi, tē nā ʻō ra ʻoia ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa, e moʻa rahi tō te Atua, e toru taime ʻoia te parauraʻa. I roto i te parau o te hepetoma nei, tē ʻitehia ra ē, noa atu ā te mau taʻata atoʻa i tuʻu te Atua i te hiti. Tē ʻite-noa-hia atu ra ïa ʻo te Atua ʻo tē arataʻi noa ra ïa i tāna pupu taʻata, tāna nūnaʻa taʻata. ʻAita te Atua i faʻaruʻe noa aʻe, e tāpaʻo rahi ïa tāna i faʻaʻite mai i roto iā Itaia, inaha i terā parau ʻua tae mai, nā roto mai te melahi haere mai iā Itaia ra. E ʻia hiʻo na tātou i teie mahana, teie tā tātou parau pūʻoiraʻa nō teie mahana i te hepetoma i maʻiri aʻenei, tē ʻitehia ra i roto i te ʻApotarupo o te pene 1. Te taiʻo atu ra, te ʻApotarupo a Ietu Metia. E ʻApotarupo, e puta teie nā Ietu Metia. Tā te Atua i tuʻu mai iāna, te Atua ra, te Metua ra teie nei parau nei, tāna i hōroʻa mai iā Ietu ra, ʻia faʻaʻite ʻoia i tāna ra mau tāvini i te mau mea e fātata i te tupu ra. E taua parau ra i roto i te rima o Ietu, ʻua hōroʻahia te mau tāvini ra. ʻOia teie mau tāvini nei, tē nā ʻō ra muri mai, e ʻua tono maira i tāna merahi. Teie parau ʻua haere i roto i te merahi, i tāna merahi, e ʻua faʻaʻite maira i tōna nei tāvini iā Ioane. E parau teie nō Ietu, hōʻē ā, hōʻē ā tupuraʻa i te tau o Itaia i pāpaʻi ʻōna i tāna parau. E parau teie nō Ietu, nō ʻō te Metua ra, ʻua hōroʻa mai iā Ietu, iā Ietu, haere mai ʻōna te mau tāvini ra, ʻo teie ïa merahi, e teie merahi tā tātou ïa i ʻite atoʻa mai, mai roto i te puta Itaia, e ʻua tae faʻahou mai teie parau iā Ioane ra. E teie parau a Ioane, ʻua tae mai ia tāua i teie mahana. E haʻapoto ra i te reira parau, i te roaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, noa atu ā te taʻata i tuʻu i te Atua i te hiti mā te māʻitiraʻa hōʻē taʻata ʻei ariʻi nō tātou, tē ʻite atoʻa ra ia tātou i nā nei ē, i roto i te arataʻiraʻa nō te parau nō te ora mure ʻore, te Atua noa ïa teie e arataʻi noa nei i te taʻata i nā nei. Taʻa ʻē te haʻapotoraʻa ïa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i au tā ʻoe aniraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, terā mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. Haere mai tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, tā tātou tumu parau rahi roa, te hīroʻa, te hōhoʻa, te taipe, e nāfea ʻia tuatāpapa i te parau tohu. E tā tātou tumu parau i teie nei poʻipoʻi, i roto i teie hepetoma, i roto i te mau taramo. E tuhaʻa hōʻē teie, ʻāreʻa te tuhaʻa piti ra, nō te tahi atu ïa hepetoma. Tā tātou ʻīrava tāmau tē nā ʻō ra i roto i te ʻApotarupo 14 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, hiʻo atura vau e inaha. Tē tiʻa noa ra te ʻArenio i niʻa iho i te mouʻa ra o Tiona. Ma te taʻata atoʻa hoʻi i pihaʻi iho iāna. 144 000, ma te iʻoa o tōna Metua i te pāpaʻiraʻahia i niʻa iho i tō rātou ra mau rae. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua i teie nei taiʻoraʻa. Haere mai tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻorometua, ʻorometua Freddy, te parau ïa tō tātou tahuʻa rahi. ʻO vai teie tahuʻa rahi e parauhia ra ʻōna, ʻorometua Freddy? ʻOia, māuruuru maitaʻi e tuahine Ana nō teie aniraʻa, ʻoia hoʻi, ʻo vai teie tahuʻa rahi e faʻahitihia nei ʻōna i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma. Teie nei, e hōroʻa noa atu paʻi i te tahi mau manaʻo iti nō niʻa hoʻi i teie tumu parau. ʻOia hoʻi, te mau taramo, te tuhaʻa mātāmua, e? E aha paʻi te tūʻatiraʻa o te puta taramo, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie tuatāpapa atoʻa, ʻoia hoʻi, nāfea tātou ʻia tuatāpapa i te parau tohu, e? Te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou hiʻo mai, te tahi arataʻiraʻa, maoti rā, i māramarama ra nā tātou i te mea e faʻaʻitehia ra i roto i te puta ʻApotarupo, ʻia hoʻi roa ia tātou i roto i te faufaʻa tahito, e hau roa atoʻa atu ai i roto i te puta Tenete, e ʻite ai tātou e mea nāhea te ʻōmuaraʻa o te tahi mau parau e faʻaʻitehia ra i roto i te puta ʻApotarupo, e nehenehe ai tātou e māramarama i te auraʻa nō te parau faʻaʻitehia mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo, ʻia hoʻi roa tātou i roto i te faufaʻa tahito, i te vāhi i faʻahitihia te reira parau nō te taime mātāmua. Nō reira, ʻua taʻa maitaʻi ia tātou e te feiā e tuatāpapa nei i te parau tohu i roto i te puta ʻApotarupo, mea faufaʻa roa ïa nō rātou te ʻiteraʻa i te faufaʻa tahito. Tei reira te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa, e te hopeʻaraʻa tei roto i te puta ʻApotarupo, e māramarama ra i tā te ʻApotarupo e parau mai ra, e hoʻi roa hoʻi ïa i roto i te faufaʻa tahito. ʻUa taʻa maitaʻi ia tātou te reira manaʻo i teie nei. Teie nei, teie poʻipoʻi, tē faʻaʻite-atoʻa-hia mai ra ia tātou te tahi tuhaʻa o te faufaʻa tahito, te reira e mea faufaʻa roa atoʻa nō tātou, i te tuatāpaparaʻa i te parau tohu, e te māramarama i terā mau parau faʻaʻitehia ra i roto i te puta ʻApotarupo, maoti rā, ʻia māramarama maitaʻi atoʻa ia tātou, i te mau parau e faʻaʻitehia ra i roto i te taramo, e? Teie nei, e aha te mau parau e faʻaʻitehia ra i te taramo, tē tauturu ia tātou ʻia māramarama i terā parau tohu e faʻaʻitehia ra i te ʻApotarupo? Tē faʻaʻitehia ra i roto i te mau taramo, tē faʻaʻitehia ra ïa te ʻāʻamu nō te hōʻē nūnaʻa, te hōʻē nūnaʻa taʻata, e tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa, i mua i te Atua i roto i tōna ʻatiraʻa ʻōna e te Atua, e te mau parau nā, te huru o te oraraʻa tāna e ora ra, te mau fifi tāna e fārerei, te mau taime peʻapeʻa, te mau taime ʻoto, e te mau taime ʻoaʻoa atoʻa, e tā te Atua mau parau fafau, e te parau faʻaʻoreraʻa hara, e parau nō te ora e roaʻa mai te taʻata hara, ia tātou ïa, te taramo paʻi e pū ʻōna. Roto atoʻa i te taramo, tē faʻaʻite-atoʻa-hia ra te parau nō te hiero, Tavita, te hiero, mau taʻata faʻaroʻo, e te parau nō te hiero, nō te tētene, ʻua ʻite tātou ē, te tētene, terā ïa tā te Atua i parau ia Mōte, e ani i te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia hāmani mai rātou i te hōʻē tētene, i roto i te Exodo i te pene, pene 8 ānei, pene 25, ʻīrava 8, ʻīrava 9. Te auraʻa o te tētene, te Atua ïa e hinaʻaro ra e pārahi roa mai i rotopū ia tātou. E i terā taime o ʻĪteraʻera, te Atua ïa e hinaʻaro ra e pārahi roa i roto i ʻĪteraʻera, ʻia haere ʻĪteraʻera nā roto i te mētēpara, mai te taime te Atua faʻaora mai ai iāna mai roto mai te faʻatītīraʻa i ʻAifiti, ʻia haere anaʻe nā roto i te mētēpara, tei pihaʻi iho noa ïa te Atua ia rātou e tāpae roa atu i roto i terā fenua tapu, tā te Atua i tapu ia Aperahama, e hōroʻa ʻōna nō te huaʻai o Aperahama. E te reira tētene, ʻia tāpae rātou i te fenua tapu, ʻoia hoʻi Tanaana, i te anotau o Toromona, e tauihia ia i roto, e tauihia ia i roto i te tahi faʻanahoraʻa, e ʻere ia mea taʻitaʻi noa faʻahou, mea haʻamauhia rā i te hōʻē vāhi, e terā vāhi i roto i te ʻoire nō Ierutarema, te hiero ia, e te hiero ra, te Atua ia i rotopū ia rātou, e terā Atua ra, ʻoia, ʻo Ietu ia, ʻia tae i te taime, haere taʻata roa mai, e te Atua e pārahi roa mai i rotopū i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Teie nei, nō reira, ʻia parau-ana-hia teie tumu parau tā tātou e parau nei teie nei, te parau nō te tahuʻa rahi, ʻua taʻa ia ia tātou ē, e parau atoʻa teie nō te tētene, e parau nō te hiero, e nō te faʻanahoraʻa i roto i te hiero, e tā te reira faʻanahoraʻa i roto i te hiero, e parau ia nō Ietu, e tā Ietu faʻanahoraʻa nō te taʻata, e ora ai te taʻata i mua i te Atua, parau paʻi nō te pūpūraʻa tūtia, pauroa te reira mau ʻōroʻa, e taipe anaʻe te reira nō Ietu Metia. Teie nei, i ʻō nei, te ui mai ra ʻoe i terā uiraʻa ē, ʻo vai te tahuʻa rahi? ʻIa māramarama mai teie nei tātou, te parau nō te tētene, te parau nō te hiero, mau terā te Atua ia e faʻaea mai i rotopū ia rātou, e terā Ietu, terā Atua ra, ʻo Ietu ia i haere taʻata roa mai i rotopū ia tātou nei, pāhonoraʻa poto noa i terā uiraʻa ra, teie tahuʻa rahi ra, mau terā, ʻo Ietu ia, ʻaita atu e tahuʻa rahi, i roto i, mau terā, ʻo Ietu anaʻe, pāhonoraʻa poto noa paʻi ia, ʻo Ietu teie, tō tātou tahuʻa rahi, terā Ietu tei pohe, tei tiʻa mai, e ʻo tei reva i niʻa i te raʻi, e tei pārahi mai ra i roto i te tētene i niʻa i te raʻi, e tei riro mai ra ʻōna ei tiʻa nō tātou, ei ārai i mua i te Atua, nō te mea tāna ʻohipa, ʻaita i oti ā, ʻua oti te tuhaʻa mātāmua i niʻa hoʻi i te tātauro, tē vai ra tāna tuhaʻa i niʻa i te raʻi, hōʻē ā faufaʻaraʻa, terā ʻohipa tāna e rave mai ra i niʻa i te raʻi, e te ʻohipa i rave i niʻa i te tātauro, i niʻa i te raʻi, nō te feiā atoʻa ia tei tiʻaturi i te tātauro, e ʻo tei haʻapāpū i tā rātou tiʻaturiraʻa nā roto i te oraraʻa, mai te reira paʻi ia taime, tae roa atu i te taime Ietu e hoʻi mai ai, e ora, ʻia au i tā te Atua i parau mai, i roto i tāna ture 10 ʻaore, haʻapoto ra, ʻia au i tāna i parau mai, i roto i tāna parau. Terā te tahi mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier. Te faʻahiti nei teie nei, te faʻahitihia ra te vai ʻāramepa, e te tētene, e te pene mā. E ʻia ʻore paʻi tātou ʻia māramarama te tētene tahito ra, mea fifi roa ʻia māramarama tātou e aha te auraʻa mau. ʻIa atu ā nō tātou, nō te mau taʻata atoʻa rā e faʻaroʻo mai ra. I roto i te Torinetia 1, te pene 10, ʻīrava 11, i roto i te Torinetia te pene 10, ʻīrava 11. ʻOrometua, mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo mai, ʻa taiʻo mai. Torinetia 1, i te pene 10, ʻīrava 11. Torinetia 1, pene 10. Tē nā ʻō ra te, 1 Torinetia, te pene 10, ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻorometua. Roʻohia ihora rātou i taua mau mea ra ei hiʻoraʻa. E ʻia aʻo mai hoʻi ia tātou, e te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, ʻorometua? E manaʻo haʻapoto noa mai, ʻia nehenehe e haere faʻahou atu i mua, te tahi mau ʻīrava e hōroʻahia atu, māuruuru. Maitaʻi, Mauna, māuruuru maitaʻi. Tēnā, ʻua riro te reira ei hiʻoraʻa. Mai tā ʻoe e parau ra, e ʻere hoʻi mea ʻōhie i te māramarama i teie mahana inaha hoʻi. Te tuʻuhia ra te parau nō te faufaʻa tahito i rāpaeʻau roa, i te mea ra ē, ʻaita e faufaʻa faʻahou te faufaʻa tahito. Te parau rahi terā e faʻahitihia ra i teie mahana, nō te mea ʻua tae mai Ietu, haʻapaʻo noa ia tātou te faufaʻa ʻāpī e haere atu. Te tumu mātāmua atoʻa teie i te māramaramahia ra te parau nō te tētene. Mai tā te ʻorometua Freddy faʻahitihia ʻōna ʻāraʻuaʻe ra e faʻaʻōhie ra i te parau nō te tētene. Te tētene, ʻo te Atua ia e hinaʻaro e pārahi i rotopū i te taʻata nei. Te Atua e hinaʻaro ra tae mai i rotopū i te taʻata nei. E ʻua faʻanaho ʻōna teie faʻanahoraʻa nō te tētene. E te mau mauhaʻa atoʻa e vai nei i roto, e taipe anaʻe ia nō Ietu iho. E ʻia ʻite mai tātou te Atua, mai teie parau te tētene, ʻo te Atua tē hinaʻaro haere mai i rotopū i te taʻata nei. ʻUa ʻite tātou i muri mai, i roto ia Isaia te pene 7, ʻīrava 15, te faʻahiti ra ʻōna, te Atua i ō tātou nei, ʻEmanuera, ʻo Ietu iho tei tomo roa mai i roto i te taʻata nei. Tāhuri mai tātou i roto i te faufaʻa ʻāpī, te faufaʻaraʻa ia te parau nō te tētene. Tētene, hōʻē vāhi haʻamoriraʻa terā, hōʻē vāhi terā e hōʻē ai te taʻata, hōʻē vāhi teie, i reira te faʻaʻoreraʻa hara e faʻatupuhia ai. ʻUa hiʻo mai ra tātou i te mau hepetoma i maʻiri aʻenei, ʻia au tā Hepera te pene 10, ʻīrava 4 e parau ra, e ʻore roa te toto puaʻatoro e faʻaʻore i te hara. Te auraʻa ra, teie mau taipe i faʻatupu-noa-hia na i mūtaʻa ihora, ʻua haere mai ʻōna nō te hōhoʻaraʻa nō Ietu i teie mahana. Te faufaʻaraʻa ia o te tētene, mai tā ʻoe i faʻahiti ʻāraʻuaʻe ra, ʻaita e tāuʻa-faʻahou-hia ra terā parau i teie mahana, ʻua huri ʻē, ʻua huri-ʻē-roa-hia i muri nō te mea ra e faʻanahoraʻa, te parau ra, faʻanahoraʻa tahito. E au ra ia tātou ʻia ʻite i teie parau nei, nō tātou teie mahana, tātou e taiʻo nei faufaʻa ʻāpī. Tei roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e ʻite-atoʻa-hia teie mau faʻanahoraʻa o te tetene, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. E i roto hoʻi rā teie puta tei mātaro mai, teie te puta ʻApotarupo. I roto teie puta ʻApotarupo, e pae ʻōrama tāna e ʻite ra nō niʻa iho ïa te parau o te tetene. Te ʻōrama mātāmua tē ʻitehia ra i roto i te mea te ʻApotarupo te pene 1, ʻīrava 12, ʻaita 2, 12. Tē taiʻo atu ra nā mua teie ʻōrama, nō teie tetene. ʻĪrava 12 tē nā ʻō ra, e te hōʻē mai te tamaiti a te taʻata te huru i rotopū i taua rāmepa e hitu ra. Teie rāmepa e hitu ra, e tei hea teie e ʻitehia nei i roto i te tetene, i roto hoʻi teie tuhaʻa te vāhi moʻa. E ʻīrava 13 tē nā ʻō ra, te ʻahu ra i te ʻahu i raro roa i te ʻāvae, e ʻua tātuahia te ʻōuma i te tātua ʻauro. Tē ʻitehia ra ïa teie ʻīrava 13 i roto teie nei tuhaʻa nei nō te tetene, teie ʻōrama, tē ʻitehia ra, mai te mea ra tāna e ʻite, tā Ioane e ʻite ra, tē ʻite ra ʻōna hōʻē tahuʻa, i roto, hōʻē tahuʻa ʻo tē faʻatupu ra te ʻohipa i roto i te hōʻē tetene, te ʻahu ïa tāna e tātara ra. Nā te hōʻē tahuʻa teie i mūtaʻa iho ra tā rātou i ʻite, e faʻatupu i teie ʻōroʻa, e ʻōroʻa i roto i te tetene. Teie atoʻa rāmepa e hitu ra, e ʻite-atoʻa-hia i roto i teie nei ʻōrama tāna, i roto i te tuhaʻa mātāmua. Te piti o te ʻōrama, te ʻApotarupo te pene 4 e te pene 5, taiʻo atu ʻo te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra. ʻUa hoa maira te uira e te pātiri e te reo nō roto i taua terōno ra. E nā rāmepa ʻama e hitu ra i te ʻuraraʻa i mua i taua terōno. Tē ʻite faʻahou ïa ra ʻōna nei, i roto i te piti o te ʻōrama, tē ʻite faʻahou ra te tahi tuhaʻa faʻahou o te tetene, teie rāmepa ʻama e hitu ra. Tā tātou ïa i hiʻo atoʻa mai i ʻāraʻuaʻe ra, tei hea teie, nō roto ʻōna i te vāhi moʻa. ʻĪrava 6 tē nā ʻō ra, e te hōʻē miti mai te hiʻo ʻanaʻana tei mua i taua terōno ra. Te miti mai te hiʻo ʻanaʻana ra. E tei hea atoʻa teie nō te tetene, ʻia moʻehia tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē vai ra terā mau faʻaauraʻa e hiʻoraʻa, e taua miti hiʻo ʻanaʻana ra, maoti rā ïa, i muri mai tei hea ïa i ʻitehia mai, rāpae riʻi noa mai te tetene, te vāhi ïa. E te pitiraʻa ïa o te taʻahiraʻa, te tuataʻahiraʻa mātāmua te parau ïa nō te pūpūraʻa tūtia, e te piti hou a tomo i roto i te tetene, e vai ra hōʻē fāriʻi pape e vai nei, e riro teie mau tahuʻa e tāmā ia rātou e tomo atu i te vāhi moʻa. Tē ʻitehia ra teie faʻahōhoʻaraʻa, ia au tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te piti o te ʻōrama, i roto i te ʻApotarupo pene 4 e te pene 5, te faʻahitiraʻa teie parau nō teie miti mai te hiʻo ʻanaʻana ra. Faʻahou ā, tē ʻite-atoʻa-hia ra te parau nō te tetene. Te toru o te ʻōrama nō te tetene, i roto ïa te ʻApotarupo te pene 8, tē taiʻo atu ra te ʻīrava 3, te ʻīrava 4. ʻĪrava 3 tē nā ʻō ra. ʻUa haere maira te hōʻē merahi i tiʻa ihora i mua i te fata ra, ma te ʻāuʻa ʻauro i te mauraʻa, e mea noʻanoʻa rahi tei hōpoihia mai iāna ra. ʻIa pūpū ʻoia ma te pure a te feiā moʻa atoʻa i niʻa i te fata ʻauro ra, i mua i te terōno ra. Tē ʻitehia ra ʻōna nei, i te mea ra hōʻē ʻāuʻa tē ʻāfaʻihia nei, tē faʻahitihia ra te parau ē, e mea hauʻa noʻanoʻa teie. Teie tei ʻānei e ʻitehia i roto i te tetene i mūtaʻa ihora, i tahito ʻōna, hōʻē ïa tāipe teie nō te pure a te taʻata, te hauʻa noʻanoʻa nei. E tē nā ʻō ra, ʻua ʻāfaʻi mai ʻoia i mua i te terōno o te Atua. ʻĪrava 4, peʻe ʻāpitipiti atura te au i te mea noʻanoʻa i te rima o taua merahi ra, te parau teie nō teie mau hauʻa noʻanoʻa, e te pure a te feiā moʻa i niʻa ra. I mua i te aro o te Atua ra. ʻĪrava 5, ʻua rave ihora te merahi i taua ʻāuʻa noʻanoʻa ra, faʻaʻī ihora i te auahi nō niʻa i te fata ra. Te fata faʻahou ā, e parau teie i faʻatupuhia i roto i te tetene i mūtaʻa ihora, te vāhi e pūpūraʻa tūtia. Teie te toruraʻa ïa teie o te ʻōrama. Te maharaʻa o te ʻōrama, e ʻitehia i roto i te ʻApotarupo te pene 15, tē nā ʻō ra te ʻīrava 2. E ʻite atura vau i, mai te mea, e miti mai te hiʻo ʻanaʻana i ʻānoʻihia i te auahi. Tē ʻite-faʻahou-hia ra mai tā tāua i ʻite i roto te pitiraʻa o te ʻōrama, tē ʻitehia ra teie hiʻo miti ʻanaʻana. Tē pāpū mai te reira ïa e tāipe teie nō teie nei vāhi tāmāraʻa. Te pae, e ʻitehia ïa te reira i roto te pene 19. Tē taiʻo atu nei te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra. Hareruia, e tiʻa tōna, e au auahi i te peʻeraʻa i niʻa e a muri noa atu. Tē ʻitehia i roto i teie pene 19, te tāipe nō te pure, te parau nō te auahi, te hauʻa noʻanoʻa tā tātou i ʻite mai ʻāraʻuaʻe nei, tē ʻitehia ra ʻōna nei te pene 19, tē vai faʻahou ra. Tē ʻitehia ra, noa atu ā te taʻata ʻaita e tauturu faʻahou te parau nō te tetene. Nō reira, te ono atoʻa ʻoia te Faufaʻa Tahito, e ʻitehia rātou e māramarama te ʻohipa e tupu ra, nō tāua, nō tātou i teie mahana o teie tau ʻāpī nei. Nō te mea iho, tē ʻite ra tātou te ʻApotarupo iho, tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō teie mau mauhaʻa e vai nei i roto i te tetene. Terā, nō terā, mea faufaʻa iā tātou pāʻātoʻa ʻia heheu te parau nō te tetene. E hoʻi riʻi mai ra vau i niʻa i terā uiraʻa teie, ʻo vai teie tahuʻa nei? ʻIa hiʻo tātou, ʻia hiʻo tāua i roto i te pene mātāmua o te ʻĀpōtarupo. I taiʻo mai nei tātou te parau nō teie, i te raʻi i roto i te tetene. ʻĪrava 12, tē nā ʻō ra: ʻUa fāriu aʻera vau e hiʻo taua reo i parau mai iāʻu ra. E te taua fāriuraʻa nōʻu ra, ʻite atu ra vau e hitu rāmepa ʻauro ra, tā tātou ia e hiʻo mai, tauihaʻa nō te tetene. ʻĪrava 13, e te hōʻē mai te tamaiti a te taʻata te huru i rotopū i taua rāmepa ra e hitu ra. E ʻahu ra i te ʻahu raro roa i te ʻāvae, e ʻua tātuahia i te ʻōuma, e te tātua ʻauro. Mai tā tātou hiʻo mai, tē ʻite ra ʻo Ioane hōʻē tamaiti o te taʻata. ʻAita ʻōna pāpū ra ʻo vai te, tē ʻite ra ʻōna te tamaiti o te taʻata, mai te mea ra, e ʻahu tahuʻa tōna, e tei roto ʻōna te vāhi moʻa. E haere mai tātou, haere mai i muri mai, ʻīrava, haere mai tātou i raro faʻahou mai, tē nā ʻō ra. Tē nā ʻō ra ʻoia i ʻīrava 14. 13, 14. 14, 15 ʻeita tātou e taiʻo. ʻEita tātou e taiʻo, nō te mea tē tātara ʻōna te hōhoʻa o teie tamaiti a te taʻata tāna i ʻite nei, teie tahuʻa nei. Te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, tē tāpeʻa ra tāna rima ʻatau i nā fetiʻa e hitu ra. E hōʻē ʻoʻē mata piti ra i roto atu i tōna vaha, e tāna mata mai te mahana ra ʻia ʻanaʻana. ʻĪrava 16, te parau tā e tāpeʻa mai, tei roto i te tāpeʻaraʻa i roto i tāna rima ʻatau i te fetiʻa e hitu ra. ʻIa taiʻo mai tātou te ʻīrava 20, tē faʻaʻite ra ʻōna e aha te parau nō te fetiʻa. Te fetiʻa e parau ia nō te mērahi. E ʻia haere anaʻe mai tātou i raro mai, e ʻitehia te parau nō teie e hitu ʻētāretia, e tē vai ra teie e hitu fetiʻa, te auraʻa ra i roto teie hitu ʻētāretia, e hitu tau, tē vai noa ra terā mērahi a te Atua i roto ma te ʻore faʻaruʻe te Atua, te auraʻa ra, te Atua iho, ʻaita ʻōna i faʻaruʻe noa aʻe tāna ʻētāretia mai te tau e te tau e inaha nei. Te parau ia tā tātou te pūʻohuraʻa nō tā tātou parau o te hepetoma maʻiri nei. Te parau ia tā Itaia i pāpaʻi na, te mea i ʻitehia atu teie mērahi, mērahi e ʻāfaʻi parau ʻoia, tāna i ʻāfaʻi mai tōna ia, tōna nūnaʻa e tae mai i te mahana. ʻĪrava 17, tē nā ʻō ra: E taʻu hiʻoraʻa atu iāna ra, hiʻa ihora vau i raro i tāna pae ʻāvae mai te taʻata pohe ra. Te uiraʻa i muri mai, nō te aha ʻoia i hiʻa ai? E aha te mea ʻoia i hiʻa ai i raro nei? Hōʻē noa pāhonoraʻa. I hiʻa ai ʻoia, nō te mea tē ʻite ra ʻoia iā Tāviti, iā Ietu, mai tāna i ʻore i ʻite aʻenei, i roto ia teie huru, ʻoia taua tahuʻa ra tā tātou ia haʻapiʻiraʻa Tāpati nō teie mahana. ʻO Ietu tāna i ʻite ra. E teie te pāhonoraʻa i muri mai, te ʻīrava 17. Tē taiʻo atu ra. Tē taiʻo atu ra. Tē nā ʻō, ʻua tuʻu mai ra tāna rima ʻatau i niʻa iho iāʻu, e ʻua nā ʻō mai ra iāʻu: ʻEiaha e mataʻu, ʻo vau te mātāmehaʻi e te faʻahopeʻa, ʻo vau teie e ora nei, pohe noa ai au, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa, e a muri noa atu. ʻĀmene, e tei iāʻu te tāviri o te pohe, e tō hāte. Te ʻitehia ra ʻōna nei, i roto teie ʻōrama mātāmua tāna i ʻite nei nō te tetene, tē ʻite ra ʻōna teie tahuʻa, e rave nei te tuhaʻa nō te faʻaʻoreraʻa hara, hōʻē teie e ārai nei, nō te, e te tahuʻa, e ārai ʻoia, te mea ra ʻo ʻōna i rōpū i te taʻata, e te Atua. E te ʻitehia ra ʻōna nei i tā tātou taiʻoraʻa, ʻo Ietu iho taua tahuʻa ra, e ʻoia teie e ārai nei i teie taime i niʻa i te raʻi. Nō terā, tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati te parau nō te faʻaauraʻa, terā tetene i niʻa i te raʻi, hōʻē ā faʻanahoraʻa tāna i faʻanaho mai roto i te Faufaʻa Tahito, nō teie rā taime, i au tā tātou pāpaʻi i taiʻo iho nei, ʻua pohe e ʻua tiʻa faʻahou mai, ʻo Ietu teie, tei niʻa i te raʻi, tei niʻa i te raʻi, e taua tetene ra, e ʻoia teie e ārai nei nō tātou te taʻata i teie mahana nei. Terā ia ʻana te tahi pāhonoraʻa ia, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Didier, ʻorometua Freddy, tau miniti noa tā tātou e toe nei. E aha atu ā te manaʻo nō ʻoe, nō niʻa i te parau, nō te mea ʻua taiʻo riʻi noa mai vau te Taramo 122. Tē nā ʻō ra, e aha paʻi te mau ʻohipa i roto i taua Taramo nei tā te Metia i rave nō tātou tātaʻitahi? ʻOrometua, haʻapoto noa mai ʻoe, e muri mai, e faʻaoti mai ʻoe tō tātou pureraʻa. Māuruuru. Taramo 122, ā? 122, e. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tuahine Ana nō teie uiraʻa, e nō te Taramo 122, e aha te manaʻo, ā? Teie nei, e haʻapāpū faʻahou atu ra ē, terā te Taramo, tē hōroʻa rahi atoʻa mai ra ʻōna i te parau nō te hiero, nō te tetene, e te parau atoʻa ia e faʻahitihia ra i roto i te ʻApotarupo, ei rāveʻa tātou e māramarama i te reira e faʻahitihia ra i te ʻApotarupo, e hoʻi mai ia tātou i roto i te puta Taramo, nō te mea tē faʻahitihia ra i reira. Teie nei, ʻua parau ihora hoʻi, nā hea, ʻua faʻahiti tātou, i tō te Atua faʻaoraraʻa ia Iteraera, hōroʻa mai ʻōna i tāna ture, e ʻua parau atoʻa ia ʻōna ia Iteraera, e hāmani i te hōʻē tetene, ia i te hōhoʻa tā Mōte, tei faʻahitihia mai Mōte i te mouʻa. E terā hōhoʻa, terā ia tā ʻoe, ʻaita rā tātou i taiʻo ihora i te ʻīrava, terā i roto i te Hepera, pene 9, mai te ʻīrava 12 e te ʻīrava 13, e haʻapāpū ra e terā hōhoʻa i raro nei, te mea mau, terā ia i niʻa i te raʻi. Terā tuhaʻa i ravehia i raro nei, terā ia i roto i te parau nō te ʻāua o te tetene, e te mea nā e parau nā, terā vāhi pupuhia i te tūtia, te ʻohipa i ravehia Ietu i raro nei. ʻIa reva rā Ietu i te raʻi, e riro atu ra ʻōna ei tahuʻa rahi, tahuʻa i te raʻi, terā ia tuhaʻa i roto hoʻi i te tetene, piti tuhaʻa, tuhaʻa moʻa, e tuhaʻa moʻa roa, i roto i tuhaʻa moʻa, terā ia, tē vai ra te nā e parau nā, te ʻairaʻamāʻa nō terā faraoa, faraoa o te aro, e tae noa atu i terā fata rāʻau noʻanoʻa, e tae noa atu i terā, e hōhoʻa anaʻe te reira nō Ietu, nō te mea ʻo Ietu te pane mau, ʻo Ietu te māramarama, pauroa te reira mau mea, ʻo Ietu atoʻa terā hauʻa noʻanoʻa i mua i te Atua, e ʻitehia mai ai tātou, ʻia nā roto atu tātou ia Ietu. Te reira, nō te haʻapāpū noa ra ia ē, teie mau parau e pāpaʻihia mai ra i roto i te puta ʻApotarupo, nō niʻa i te hiero, mai te reira tei ʻōhia atu ra, e tō rātou ʻōmuaraʻa, mai roto roa mai te Faufaʻa Tahito, i roto i te ʻEtoto, e haere roa mai i roto i te puta Taramo. Nō reira, ʻia māramarama, ei rāveʻa e māramarama ai, e hoʻi roa ia tātou i ʻō, e hoʻi roa, e tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Teie nei, i roto i te Taramo 122 tā ʻoe parau mai ra, tē parauhia mai ra hoʻi ia te fare. Te parau a te hiero, terā ʻō ra, ʻoaʻoa aʻera vau i te feiā atoʻa i parau mai iāʻu ē, tātou i niʻa i te fare o Iehova. Terā ia taime nō te peregrina, e haere tiʻa ai te taʻata, e hoʻi mai ia rātou mai roto mai te faʻatītīraʻa, e patu faʻahouhia te fare o Iehova i Ierutarema, e haere atu ai rātou i reira, haere rātou mā te ʻoaʻoa nō te haʻamori i te Atua, e i roto i te ʻīrava 6, tē nā hea ra, terā ʻō ra, e pure ia Ierutarema ʻia hau, e maitaʻi tō te feiā e hinaʻaro iā ʻoe ra. Terā ia te parau nō te hiero, parau nō te hiero Ierutarema, e pū faʻaearaʻa nō te Atua, te reira te terōno o te Atua, te manaʻo rahi, e parau nā hea, e au te pātereia, e au i te pātereia o te ao, mai teie, mai teie, terā ia vāhi, te reira te Atua, te reira te ʻoaʻoa, te reira te hau, e faʻaitoitohia mai ra tātou, ʻia tupu te reira faʻanahoraʻa i tā te Atua, e ani paʻi tātou i te hau nō Ierutarema, te manaʻo ra, ʻia tupu hoʻi tō tātou, tō te Atua hinaʻaro, e tō te Atua hinaʻaro, ʻia maitaʻi tātou, ʻia roaʻa ia tātou te hau, e ʻia ora tātou i terā oraraʻa maitaʻi roa i pihaʻi iāna, te mea e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, mea nā hea ia te reira, mea nā roto ia i tō tātou oraraʻa, e ora tātou, ʻia ʻite tā te Atua parau e parauhia mai ra, e ʻitehia mai ia te reira huru oraraʻa, terā e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia tupu iho ā tō te Atua hinaʻaro, mai terā i te hiero, i roto i te hiero nō te Atua, Ierutarema. Te iʻoa, te parau Ierutarema, e haere tātou i roto i te 14, vai te ariʻi o te hau, ʻaore ra, teie parau Shalom, te ariʻi o te hau, e haere nā tātou i roto i te hau. E hau ia te mau mea atoʻa, mea ʻoaʻoa, mea maitaʻi, te ʻatiraʻa i roto ia tātou e te Atua, e tō tātou mau taʻata tupu, faʻaitoito i te pure, ʻia tupu te reira pātereia, e tā tātou e parau nei, tō mātou Metua i te ao ra, ʻia raʻa tō iʻoa, ʻia tae mai tō ʻoe ra hau. E te reira ia taua hau ra, nā roto ia ra, ʻia tae mai hoʻi. Māuruuru maitaʻi. Voilà. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻUa tae hoʻi tātou i te hopeʻa, nehenehe ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, ʻorometua. ʻĀreʻa. ʻOia, māuruuru ā, tō mātou Atua, nō tā ʻoe parau, tā ʻoe e haʻapiʻi mai nei ia mātou, e ʻo tē faʻatūtonu atu nei tō mātou mata i te pāpūraʻa e taua oraraʻa ʻoaʻoa e te hau. Tā ʻoe e faʻaitoito mai ra, e ia mātou i ʻite maitaʻi atu, ʻo maoti rā, ʻo ʻoe ia, e i pihaʻi iho iā ʻoe. ʻIa tupu tō ʻoe hinaʻaro, tō mātou Atua, tā mātou ia pure i roto iā Ietu. ʻĀmene.